Aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan seme kardom pipajor panik lo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Merdan Phangchopi. Tangte non birta angton pen arju pon ik tha. Malong Hanse amena jongjong pen chukangtip akulat kangpu pen ale kachepalong pon. Malong Hanse amena jongjong chukangtip akulat kebi pen loksi apiso lapen asomar aphan chepangreng pon ilong lo. Lasonsi Arvo chiklo niphai isi arni pherangke atum adim aklong along an kahumri dam. Lakha krepho Mahamaya constituency keparlo Dokmoka Rasinja Aklam Bura Gonghai Duhoidi Hanse arong amekar inut a-Karbi Malong Hanse Dokmoka Rasinja Aklam kedam atovar athengno chukangtip akulat kebi pen apiso lapen asomar aphan chepangreng pon. Alangli ajat asai sitame klem ik-e chukangtip pen loksi kaike apiso aso aphan chepangreng pon bom pusi pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Lapen aparta alangli chukangtip pen ale chethek ponlongsi bike second hand sitame chonam ik ponlonglo pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Lapen Malong Hanse chukangtip akulat kangpu cheng lake 2021 aningkan pensi chukangtip akulat chubi pon. Alangli chukangtip cheng ahut ke lapu-an thek-o-elang. Blade anta mari thek-o-elang. Lapen aphi ningkan hini aphi ansi neli ta experience kelong lapen ke ale ta chelong ponlo pusi nangpachinidun. Lapen Malong Hanse Karbi Anglong arat aphan kapachini alamthe abang ke kadokave a-Karbi arat ta therak nangnelo. Bang akhei atum ason choklemdun nang pusi Karbi Anglong arat aphan pherangke atum karju ahut kethan nangpachinidun. Tangte non abang ke alangli pherangke atum athengno kaningjedun alamthe le angton pen arju pon sinang. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. To aphrangsi nanglimen nanglirong ke kata. Oh, nelirong ke lake dak Malong ni ke Rasinja Aklam Bura Gonghai la Duhoidi Hanse arong lo. Nelimen ke Malong Hanse. Tangte nangli komantu ningkan pensi ladak kulat kangpu cheng? Ne dak chukangtip adukan kangpu ke lake 2021 sinde kangpu January achiklo. Tangte nangli ke nangli chor chiri-etlo ma, mate? Chiri-etlo ne 3 years bak dopo. Arso ken tangte. Tangte nangli ladak kulat kangpu pen ko-an ale longlo? Ale ke lapulo hem anke piso so anke asapso kecho le chiri pulote, poisa ke choreng chit mane kai aphan ke he. Ladak dukan tong dovet ma, mate kaprek asai ta klem bomlo? Ave, non amat kini dak dukan si dobom, dak pensi daily ta mane miss belum daily ta vangverlo mane. Ne kaprek asai klem ke la chu loksi chongtip non abang ke he. Lapensi chepangreng. Oh, lapensi chepangreng ibomlo. Neke nangli keha kedo cheng pen pining an ke ale do kedo ma? Do, tema si thandak apot neli bike second hand tame hum chenam longlo. Lapen bang akhei atum ta bang bojar arlo kopisi rengphun titi ma pulo tangte ale do pu bang chini. Laso ahormu. Athema totlun pensi bang ke poisa kelonglo ili ke ahoi ta hudai te ing-i bang pru nai. Anke ing-i bang pru pute keso gun e pute tikrup abong ke lake. Ke bang akhei ke bang jakong Bengali aphu pensi keso pu. Lasi ili labang ke monit atum aphan, ke aphan klem oi klem oi pu hang-un kong mane neke ningje jepin pensi lahai ta klem nangpo mati ya. Si klem-un bomlo. Non ove kimi aphan kopi than ponte nanglihin pen pini sa sepi po Karbi Anglong arat aphan? Oh, lalo ove kimi atum aphan ke phar pen pulote kechongdat ketherak nangnelo. Kechoklem atherak nangnelo. Neta therak relo kecheng ketherak, therak-olo neta. Chukangtip kevang kecheng neta ladak ke thekthepinlo. Ekdom ne blade anta mari thekthelo neta. The non jo ningkan hini kethom ansi ta experience longlo, asap asu vingtip theklo. Anke monit atum ta vanglo. Ke non akhei pute Karbi pute Karbi hijan ongsi chedam ong-i. Thekthedet sitame. Angkoi kan neta kangtipdun kecheng chokchedet sitame bang ne hanang pulo, kecharli kecheng lang pulo nangta. Karbi hijan apot pupai di, emena long customer chedam non ke. Lasi neta dukan ke me-o-e barak railo avepinlo. Tame neta kopulang ma. Tangka ta kadurelo mati ya. Aki meta ahem kimi ta chukimji aphan poisa vang thekthedetlo. Dak chuchongtip bom tame neta hem si chepangrengdetdetlo mati ya. Amatsi inda lapusi dobomlo mo ephrang apar side te chikimthu pamepo he. To chorolo. Oh, to. Pirthe monit atum kethe tana kesung pulote keso penta isi akesung chetong nangkok titi. Keso penta hem rit kachepadoi nangkok athe keso mejibon pupo pirthe hem rit chepanohok nangkok si ke-ong. Sochi Phuloni constituency keparlo Langtuk Ronghang arong amekar Sohit Hanse achor cancer keso kacholong lok ajok kedamtang aningkan pre achiklo pen cancer keso kacholong pen keso kachelang-et anta non anta bangso keso Sohit Hanse achor abang keme angthek avedetlo. Non sitame Guwahati B Borua Cancer Hospital alongsi keso chelangbomlo. Bonta non abang ke arideng tangka mate dihin kadure thektheklo. Athe labangso keso kacholong pen ahem alongle phelang do anta chepadoi pon-etlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Phuloni constituency MAC Kangbura Killing, Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang atum aphan nangrapvek tha pusi Sohit Hanse pen choningri pon. Lapen jongsi nangcherapdunji ninghang atum do pulote Google Pay lapen PhonePe number 6900069248 along nangpalelote kerap longpon-ikpo pusi pherangke athengno nangningjedun. Tangte pherangke athengno nangkachoningridun alamthe le angton pen arjupon sinang. Phuloni pen Aaron Kathar report, North East Today News. Angke abitum atum aphan kopi apotsi nangli nelitum aphan nangchopha nangkoklo? Aphrangsi nangli ahin pen than pachini ponji ma? Alam abang ke lapulo sar atum, ne abang ke nangchohang nangkok ke lapulo. Ini ta kesung lo, ne piso keso, ne hem asor keso. Amat anke tangka ta cholong thekthe, jat cholong thekthe, lasi arleng kethe mate sar atum along sitame kerap pen nanglitum ajoine, nanglitum pen nangrapdun thekji ma pusi nangchohang ponlo, lasi nangchohanglo sar atum. Tangte keso abang ke nangli hem asor ma? Oh, kalang neli hem asor. Amen. Komantu pen lo keso ke? Keso ke October pen lo, atarik ba chinine, anta October pensi keso lo nong. Chuneng anta ma chuneng pen lo? Chuneng abang. Tangte ningkan isi nangpleng rangrang. Oh, la-an lo. Kopi akeso ne? Ken, blood cancer pu ya. Blood cancer. Oh. Chuneng pen lo kachelang di. Tame nanglitum do-an tame methang akedat pen chelangbomlo. Puvoiphit tame non abang ke? Non abang ke avedetlo, ajat seta avarsai seta klem seta thekthedetlo non abang ke. Longle anta chepadamlaplo. Chenong anta avedetlo sar alam abang ke. Tangte non ilitum dak Phuloni along abang ke jasemet ilitum kacholang nangji. Avarsai pulote itum la Karbi Anglong Autonomous Council. Dak itum local MAC Kangbura Killing sar sitame do, di, lapen 109 Howraghat LAC MLA sar Dorsing Ronghang sitame do. Nanglitum alanglitum aphan kachorap lapuson ke alu kapale lapuson dolo ma? Oh, do ke dolo, palelo, sitame nang langlangdunpo pu, sitame non ke ajat ata nanglelelang, ajat abirta ta. Chuneng kedamtang apor ahut masap masup lapuson kacherapdun dolo ma? Do, la sap asup do, mane suri hini, suri kethom lason abang nangpidun, seta la abang ke ikupsi chelangdedetlo, dawai lahai ador so-o ma chelangdedetlo ke, an kecho aphan anta avedetlo alam abang ke. Tangte nanglitum angbong pen anokbe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso kerap kachohang alo pale-iklo ma nanglitum? Laphan ta pale longlelang, sitame ahem kedamlo, seta chingki longle ahem le dam seta. Tangte neli selam pupo. Alangliphan ilitum social media along sitame kethek ponlong dopik di. Je penang an havar along dampo, adim along amatsi alangli kerap tekang lapuson. Nening ke chethe ke chethelo sar aphan ke sitame nephan ta nangrapthu an, ansose nangrapthu tha. Pusi ning abang ke sonsi mathalo, sitame chingki longledet ta ahem le dam ta. Chingki longte ning samparji pusi mathalo sar CM aphan ta. Oh, la nangli rong, nangli hem, lapen non kesobom la, nangli hem asor amen chethan-ik tha. Neli rong ke Langtuk Ronghang arong. Lapen neli hem asor amen Renuka Teronpi pu. Adim ladak, adim aklang dak ke? Ke Phuloni, dak Langtuk Ronghang arong Phuloni. Phuloni Langtuk Ronghang arong di. Oh. Nangli men ke? Neli men Sohit Hanse. Sohit Hanse di. Osomar abang ko-an lo? Ha? Osomar abang ko-an lo? Neli ke osomar inutvet lang. Osomar inutvet lang di. Oh. Tangte la nangthipilaplo, do ke dolo, ini ke bangpho lo hisap ke sitame nangthipi-etlo, inutvetlo non ke. To. Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, dome thakme, kardom.